Azul a gma, azul a wltma. Inna-s ka tddam ra n-tafm mddn lli ḍfrnin aɣaras n-Rbbi, ula mddn lli ur-ḍfrnin. Siditnx lmasiḥ ar-itfassar ma ra ijru ɣ-tgira n-ddunit-ad, ɣ-mklli itira ɣ-linjil. Izayd Yasuɛ, yut-asn lmɛna-yad yaḍni, yini-asn: Tagldit n-ignna tga zund yan urgaz ifta iluḥ-n amud ifulkin ɣ-igr-ns. Lliɣ ign ɣ-iyyḍ, yack-id yan unuwwac-ns. Iluḥ-n waẓkkun ɣ-gr irdn, iddu ifl-t. Lliɣ-d mmɣin irdn, ssufɣn tizlfin, immɣi-d idsn waẓkkun. Ackin-d ixddamn s-dar bab n-igr, inin-as: Wa sidi, is ur-d amud ifulkin a-tgit ɣ-igr-nk? Mani d-ikka waẓkkun-ad? Yini-asn: Kra n-unuwwac a iskrn ɣayad. Inin-as ixddamn: Is trit a nddu, nsusi, nssukf waẓkkun-an? Irar-asn: Uhu, awr tssukfm waẓkkun, awr imil tssukfm dids irdn. Adjat-tn ad-kullu mqqurn ar-truḥ tmgra. Ɣakudan rad-inix i-icwwaln: Smunat zwar waẓkkun, tgm-t d-taggwatin bac a-ijdr. Tzaydm ilmma tmgrm irdn, tsmunm-tn-d ɣ-uḥanu-inu. Ɣakudan, ifl Yasuɛ mddn-an, ikcm s-tgmmi. Ackin-d dars imḥḍarn-ns, inin-as: Ml-ax ma tqṣaḍt s-lmɛna n-waẓkkun ɣ-igr. Isawl Yasuɛ, yini-asn: Ɣwalli iluḥn amud ifulkin, igat yus n-bnadm. Igr tgat ddunit. Aqqayn n-wamud ifulkin gantn ayt tgldit n-ignna. Imma aqqayn n-waẓkkun gantn ayt iblis. Anuwwac lli tn-inn iluḥn igat iblis. Tamgra tga isiggura n-ddunit. Icwwaln gan lmalayka. Ɣ-mklli smunn waẓkkun a-ijdr ɣ-lɛfit, ɣ-mkan a-ra ijru ɣ-isiggura n-ddunit. Acku yus n-bnadm ira yazn lmalayka-ns, sittin zɣ-tgldit-ns kullu ma isṭṭarn mddn, wala kullu ma iskarn lxwcant, luḥn-tn-in ɣ-uffarnu l-lɛfit. Ɣinn a-ɣ-rad allan ar-ttgẓaẓn uxsan-nsn. Imma ɣwilli f-irḍa Rbbi, ɣakudan a-rad-isfiwn zund tafukt ɣ-tgldit n-babatsn. Wanna dar imzgan a-srsn issflid, illa flla-s a-issfld. Aytma d-istma, ma igan ɣilad a-nṭfr aɣaras n-Rbbi? Ẓrat lvidyuwat-nnx lli zrinin, afad ad-tissanm. Tnyal kamdid-nnx ixtram ad-tissanm uggar f-sidit-nnx lmasiḥ d-linjil d-usslmd-nns. Akwn ibark Rbbi.